Saluton, mia kara amiko, kiel vi fartas? Saluton el tuta mondo, mia kara amiko. Bonan tagon, mia kara amiko. En nia lando, mia kara amiko, la lando Zelando, la Aceh, ĉefe, la preĝejo estas Imase, mia kara amiko. Nun mi kun amiko, sinjoro Cek Midi, amiko. Ĉu vi konas kaj ĉu vi konas, amiko? Mi kun sinjoro ĉi tie havas la tre, tre mallonga flava libro. Kredas por la muslimkoro Hamzah Fansuri kaj la Sheikh Abdul Rauf As-Singkili, amiko. Nun bonvolu, amiko, aŭskultas. Mi havas demandoj kun sinjoro Cek Midi ĉi tie. Havas la tre, tre mallonga libro. Vi ne komprenas kaj vi ne trovas en via lando, amiko. En mia lando tre, tre feliĉas trovas la libro. Do, bonvolu aŭskultas, kial havas la demandoj la en Zelando. Sedikit, Pak. Jadi, mengenai masalah manuskrip, Pak, berapa lama Bapak sudah mengumpulkan dan mendapatkan manuskrip dan berapa negara semua, Pak? Ya, baik. Manuskrip ini, ini karya Abdul Rauf As-Singkili, sedangkan medianya, artinya media penulisan ini berasal dari Eropa juga, kertas dari Eropa juga. Kita melihat dari watermark tadi, dari hologram kertas tadi itu terbuat dari tahun 1723, artinya ada bulan sabit bersusun tiga, artinya ini dari Eropa semua. Ini kita sudah simpan selama 23 tahun yang lalu. Ini sama Pak cuma 23 tahun, ya? 23 tahun. Oh, ini sudah berusia 17, Bapak? Ini sudah berusia sekitar 4 abad, 400 tahun. Terima kasih, Bapak, ya. Ya, sama-sama. Ĉu vi komprenas kaj ĉu vi konas, amiko? Mi ĝuste parolas la bahasa lingvo, amiko, kun sinjoro Cek Midi ĉi tie. La tre, tre longa kredas kun la muslimkoro Sheikh Abdul As-Singkili. En mia lando, Zelando, lando Aceh, la tre, tre fama. En mia havas la tre, tre malmultaj, amiko, la flava libro. Do, amiko, bonvolu, amiko, mia nomo estas Sakrani, mi volas promosas Aceh kontinentoj, Eŭropo, Azio, Afriko kaj Aŭstralio. Estas la tre, tre malfama historio en mia lando. Dankon por vidi mia filmo, ĝis la revido, ĝis.